Te lakah vlog kar an bâk ma chu. Mah chep lam lam chu. Te hâwi sela, pu khuan kal men nuam thei ko ma. Nuam tho. Zei men chan. Kham hi put ding suak he. Ma aw. Lampi a sau mi han le nau dik a thei. Ma kro kan pawng at nang. Kro. Nè. Pêk na, bu pêk na. Lampi sak nan vai mi kha. Ram ai ka lampi nan vai pa. Ani. Lai ka chan thong ta wi lampi. Nau ko ma. Pa. Zan kan ker ba. Tinan ina bati ko no. Bakal na ko ni. Taka kal kali kala. Pastor lah. Tar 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 kalam. Lang ni. Meru sena kan tiang kutu ni. Meru sena tiang ta. Pak ya. Bisa yo. Kan lo tu. Mazang sim hep mi rang thei lo ma. Tong study nan nei lo. In kai man chu e, koi man hi e, ka tanam thei lo a. Ai kan bia na cha. Rong man hi e, ka tanam na lak du lo kan lak tanam thei lo a. Nan ta sawt ta. Ya. Khing, khing ti lak a. Mah video lah, ang wei lam chu. Video na malam ka ang lah ke ata ni. Kam tu khil kan kal lah khil kan video ma kan ngau pang thek ma. Khil kan ka. Video ding du ma tu ki. Mai pani bel. Hai, hai selat. ছোট জামাই আর বড় জামাই। ঠিক আছে এখন। Hang tom jeng o. Biktak hen hinak presentation pêknâk an ka siam. Tin lak ah hin presentation pêknâk chu. Man khing ching mi ma ma ching. Jamai bang chu le, hok bak ro. Mak kan ban tham e, kuti nong kan nei rong a. Kuti ya se chu. Mang la ko a. Ba, ba. Kuti ya, kuti mi se chu, ngak bel tam la yin na re. Kuti ya ra. Ti ding. Lian san tin ro to ko ko. Pame bel no ding tla me. Kumunung man ka lut tak ko. Bel sungah. Fanu tawng chun le bang bel te chun no ding zai ni ti re. Bel sungah. Nupu nih fanu mel ṭha tak a pêk no na. Jare boro jamai dau chu a. Che. Nupu reng gorom tuk na. Bela. Fanu tawng le chun la na lawm thlam me bel no tu na ngai sia veng ko a. Jek thei lo. A dawngsung nih hawng bawmh la. Lak kam sawng lah sela. Fanu mel ṭha tak tak men pu nih dawt dan chuan pêk me. Hoi mel ṭha me. Dawngsung chun na tawng a lo rawh te bai. Na hawl mak kam tawng a lo rawh. Hai. Che. Kan ei chawk lo le kan man me.